Kāiga, fakaʻapaʻapa atu, mālō lakotou kātaki. Ka tou ʻau muʻa i le aso nei o fia iloa ki gāʻoiʻaga a lātou anei ko fānau i lolotoga o lenei vāsaʻa tasi mālōlōʻaga o lātou, kua teuteuʻi e lātou anei ko le kau gāʻoi o le selevisi fai mānogi o tātou i Futuna nei. E faigamālie ke tou lau pati ki ai i lenei la sola, ti mo lenei tugaʻane e tuʻu atu mo au la ko Niuʻila Leleivai. Niuʻila, fakamālō atu, mālō faʻi lau kātaki, tulaki faʻi ko tou maʻua, fakamatala mai muʻa ko ā nei gāʻoiʻaga kua kotou aga teuteuʻi ke fai ki ai mālōlōʻaga o fānau anei o tātou. Mālō Apolo, i lenei a mālōlōʻaga kua motou fakatuʻutuʻu ke motou gāʻoi tafito ki le ata, ki le fai o le ata. Tali matala ki tātou e ʻau faʻi fetuʻu ti ʻau mo ona mālilie, ko mālilie i lalo o lenei ko gā faʻata, e mafai ke aga a mātou o ako ki fānau anei o tātou pe feʻaki lona fai mei kamataʻaga o kaku kolo ke liliu ko gā ata Pinokio. E fefeʻaki lona faʻu lātou mei kamata o fanofano ai kaku kolo ki lona fakaʻoki? Io, e kamata muʻa e faifai penei fufuli, e ano lātou o tosi a gā paki la. Ti ʻoki ti ʻau lātou mei ai o koti a gā paki ana o gā kilisitiano, pe ko gā kilisitiano ko gā tagata, pe ko gā manu, pe ko lakau. Fakanofo faʻi kiā lātou lai fakakaukau o gā fānau la, tali matala ki tātou ko gā fānau koi liliki. Ti e koi fia iloilo lātou ki le kaʻau o lātou la. Ko ia leia sakinake e faitaki faʻi penei i koga e teki atu lenei. Kua ʻoki le koti lātou ko gā tagata, ti ko ʻiki ko gā manu. Ti ʻamai la e lātou mei ai o ʻave fakapipiki ki gā paki anei e tuʻu atu i muli i lātou lolotoga gāʻoi la. O ʻave lātou o tuku ki lalo, kae teki i aluga a tablette. O faʻufaʻu lo lātou la mulimuli pe ko leā le isitolia e loto ia ke fakamatala ia la i lena a le faʻata la. Ei, io, ko ia Apolo. E faifai lātou la sakinake ko nei gā fānau takitasi la, e tasi mo ia lātou la gā isitolia e fai e lātou. E loloaga, Niu, o lenei gā faʻata e faʻu atu e fānau anei o tātou? Ko le fakaʻamu la ke loloa, kae ko le foki e tōʻetoʻe a le temi, ti e ʻamanaki faʻi mātou ke faifaʻi ko gā faʻata la ke minuta takitasi pe ke sekonita taki 15. Fakatōʻetoʻe faʻi kae na ko le sakinake fua ko le koga le e maʻoiga ki mātou la ke poto gā fānau la ia i gāʻoi tokotasi o la ana gā faʻata. Faʻata nei e logo tātou ki le māsau, pe ko paki faʻi? Ko gā faʻata nei, koi kamata atu faʻi mu lātou ki le fakasasali o gā paki la, ko le koga le ki le ola koi ʻau ai ki muli. E sakinake ko le kamataʻaga faʻi lenei, ko gā paki ata faʻi nei ka fai lātou la. Niu, ko fakakaukau anei na ʻomai ai ki kotou? Ko fakakaukau anei e fakamālō faʻi mātou kiate ia lenei, ko fafine na ʻau mei Numea o ʻaumai lona iloilo, o vaevae mai lona poto gāʻoi ma mātou foki anei e nofo i selevisi la. Ti fakamālō faʻi mātou kiate ia ke fakamaʻokiʻoki mai ia ia, ti mo ko tasi o kei gā koga e mafai foki gā fānau la, ka na saga foki e ia e fai ni gā fānau e kaku atu ki ki muli, e anoano a ia, ti ano a ia o se ano e te gā gāʻoi ki nei gā ata Pinokio la, kae ano a ia o mānogi fakamaʻokiʻoki i se ata. Ti ko fakatokalua faʻi lenei e ʻau faʻi o fai ia la lau gā faʻata ka fai la ke tō? Io, ko ʻiki gā fānau e se gā tofu ki gā faʻata la, talie e foki ia ki a mātou gā mānogi e fai mātou i tuʻa fafo. E nofo faʻi foki mātou i koga ni kamata mātou mei ai, e nofo tumau i koga o le mālōlō fakatino. Sakinake e ʻau a ʻiki o mānogi i fale nei mo ia, mo fafine la o fai anei gāʻoi la. Kae nofo mātou i fafo mo ʻiki gā fānau o ano o fai a gā fai mānogi. Ko lakotou lenei gāʻoi tafito ki le ata la mo na gā fasi gā mānogi, toe aga kotou toe tuku ki la fānau ke fakapuli atu ai le tasi temi ki ai o fakaoloolo mai ki lenei, mei Monite la o kaku mai ki ʻala nei? Ei, io, mei Monite la o kaku mai ki ʻala nei, tali matala kiate koe Apolo, e se i ai se neʻa e faigafie mo kāpau ko gā fānau la foki e se matala mālie, e tonu ke fakailoilo mātou i temi fuli, ko ia leia tio koe e taki tokalua faʻi pe taki tokafā le ʻau ki gā fafine na, talie ko fafine faʻi foki tokatasi. Kae fetogitogi mātou i gā fānau la. Ko nei gā faʻata nei e faʻufaʻu e fānau la, Niu, e i ai sona fakaʻaogaʻi? Ei, io, ko e lolotoga nei mātou i lona fai mo gā fānau la, fetuli mātou ke kaku ki Feliaono sili laʻatea, pe ko le aso Tokonaki leia o le ata i pōʻuli la e mafai ke aga mātou vaevae mo fānau neʻise mafai ke kaku mai. Sakinake ke toe fakalotomakeke ia faʻi foki a fānau anei koi taka fafo i centre. Kae mafai ke ʻau lātou ki lenei o maʻua atu ia a niʻiki gā faigamālie. Ko le Feliaono sili laʻatea kua fakatuʻutuʻu e mātou e fai mātou a le projection ke ʻau fuli a gā mātuʻa o lātou anei. Ti mo lātou faʻi foki e fia iloilo ki le fai o ata Pinokio ke ʻau lātou o tiotio ki ai. Ti fai i fea, Niu, e fai faʻi lenei? E fai mai faʻi ki lenei, ki selevisi lenei o fai mānogi la i le ola 2. Ko ia kāiga, ko kotou tio mālie mai faʻi ki le anoaga o fua o gāʻoiʻaga nei o fānau e fakasoko atu lolotoga o lenei a le vāsaʻa tasi mālōlō na teuteuʻi e lātou anei ko le kau gāʻoi o le selevisi fai mānogi o tātou i Futuna nei. Kau masalo faʻi lagi kua toe poto faʻi foki mo kotou i lenei la sola, toe faʻufaʻu a kotou gā faʻata ia kotou la. Kua mā ʻalofa atu, fakamālō faʻi ki Potu Tamolevai tokoi mai ki fakasoko gāʻoi, koi toe fakatasi mai ki vāsaʻa la ka tuʻu mai.